Kuyaywan, kuyaywan, kanka tukuy shunkuwan kushikuy, ñuka kuyay intita yallinmi. Waranka, warankata kushikuy, kanka sumak allpami kanki. Waranka, warankata kushikuy, kanka sumak allpami kanki. Kayashpapi ñawpa yayakuna, pichincha ukupi makanakushka, kantaka wiñay pagari nishka, kanmanta yawarta kichashka, pachakama rikushpa chaskishka. Chay yawar muyu shina mirarin, chay runakunaka mancharishka, chashna sinchi runakunami mirarishkamari. Mashti escribi ushanki? Ya, kaypi shina kay. Orden del día. 1, bienvenida a cargo del presidente de la comuna de Pucará. Alli chishikuta charipashunchik tukuylla tayta mamakuna. Censo hawa rimashpa Chuskundi sectorpi un 85 a 90 por ciento mi censashka kan. Así que somos alrededor de 650 a 670 familias Pucará llaktapi. Cabildoka chuskundi sectorpi muyukrina kan, aunque sea na munakpipash. O sea, en pocas, paykunapaka ña año electoral ña kutin chayamukun. Entonces, chayka paykuna wakinkunaka imashuti cintata kuchushpa kankapak munanakun. Pero wakinkuna na munanchikchu, o sea, alcaldekuna na munanchikchu nishpa ninakun, pero, o sea, en el fondo están con ese deseo. Ñuka partemanta nikupashkani, kaykutaka transparentemente manejashpa alli kana kanchik. Porque shuk comiteta armashpa, siempre nishkanchik, ñuka uyashkani compañerokunata, washallaka rimanakunchik, kumbapish kachun rimanakunchik, nishpalla kay fiestata hapishka, kay Allimi kapan, allimi kapan chaykunata yuyaykunawanllata imakutapash.